So, hello YouTube. We're going to try some reading today on the continuation of the channel, some more Cornish language readings, which I will do for you. Hopefully the sound quality is a little bit better than last time. I'm going to read for you a hymnal called Laus Deo, from a book called Lyver Hymnys ha Salmow. There you go. See it perhaps, I don't know how clearly you can read that. Lyver Hymnys ha Salmow. This is a book from 1976, translated by a man whose bardic name is Talek Gunwin. So it's a little bit old now, but it does have a nice selection of psalms and hymns, and I put on the text on the screen for you, where you can find the English translations from the Ancient Hymns and Modern Standard Version, Methodist Hymn Book, Songs of Praise, English Hymnal. I thought I'd take a little time to read it for you today, just so you get a flavour of what it's like. It was published by an organisation that is no longer with us called An Lev Kernewek, Camborne, which means the Cornish voice, Camborne. Lovely book, I like it a lot. I'll try and read it out loud in Cornish for you. You'll notice Laus Deo, praise God, or in vernacular English, praise be to God. Cornish Dew, D-E-U or D-E-W, similar to Latin. Laus, praise, similar to the Cornish borrowed Latin, L-A-W-A, lawa. But we've also got a few other words for praise as well. And you'll spot some versions of Latin as we go through. Okay, here we go. Yn y hunros yth o grontys vesyon splann dhe'n profos fur. Lowen o hag ev ow klewes kanow hweg a lu meur. Ryb splander an tron esedhys, cherubyn ha serafyn, oll an tempel yw lenwys, ow keskana pub termyn. Nev yw lenwys gans gormola, ynwedh an nor lenwys yw. Dhis nevra re bo res lawa, sans os, sans os, Arlodh Duw. Gordhyans hwath yn nev yw klewys, bys y'n nor may teu an kan, sans os, sans os, sans os kenys, Arlodh luyow, Arlodh splann. Gans y eledh yn y ogas, gans y eglos y'n norvys, aga Duw a re gologhas, ha'n gan ma a hedh y lys. Nev yw lenwys gans gormola, ynwedh an nor lenwys yw. Dhis nevra re bo lawa, sans os, sans os, Arlodh Duw. So, what you might notice from now that I've read through this psalm, there's a few interesting things. Firstly, I didn't stick to the traditional meter of the actual hymnal if you listen to it sung with accompanying music, just because I wanted to put my own meter into it. So you'll find it done differently, at a bit higher tempo, if you ever look for it on YouTube. You might also notice that if you've got any Latin, there is quite a lot of crossover in some ways. So a lot of the words seem to come out of a Latin root, I think is quite interesting, but we've got a mixture of the Celtic root and the Latin root in it. That's it really. I might try and do a few more readings. The English does have some difference from the actual Cornish version, but I think it's got a nice meter and a nice rhythm to it. And yeah, that's it. I'll try and do some more, and I hope you enjoyed listening to it. We'll put some more things up soon. Thank you.